Hermano, ¿kawkharus chhaqasta, hermano Remigio? Kamisaki, hermano, sañan, jupax ex ejecutivo, akaxa ex autoridad, CSUTCB tuqita, provincia Aroma, Sica Sica, uksa tuqit purt'aniwayrak ampi. ¿Kunjamakiskis provincia Aroma, hermano Remigio? Bueno, hermana, provincia Aroma, chiqpacha maymara, alt'aqiñan enjasipxayat, provincia Gualberto Villarroel, ukhamaraki provincia Inquisivi, Loayza, ukhanaka, ¿no? Entonces, chhamaraxa yaputuxa utjarakiwa y agradeciptwa Dios awkisar, ¿no? Que jupakir irpnaqarakistu, kat Dios awkisar satatax wakisirakiwa, maymarasa sapxanwa, animaran jallu utjaniti, hasta t'aqhisiña mantañanis. Piwraniw sapxan jaya. Piwraniw sapxan ukat, pero ani jiwasaxa ukhampar wakt'aykaraksiñat, Diosaw yatirak nada más, mara irnaqasiñan kamarans, ¿no? Kamaruwa, chhamaraxa apitunaka utjaski, iwitunakasa wali kusitakiw qamarapxaraki, hermana Mary. ¿Kunjaskis, hermano Remigio? Ukhamaxa, ch'uqix achuqt'askaniw. Utjaski wali sumaski, yaqhipanakar janiraki, yaqhipanakar sumjapuni, niskaraki, nayra sata kapini waliraki. Ukharakiw ampi. Walik sañan ukhamaxa, provincianakan, akürunakan, ch'uqi llamuyunakampiw sarantapxarakini, ukatxa, yaqhipa tuqinakan ña llamuyxapxaraki, ukhamaw ampi. Laq'untkaraki, pero ichhana. Laq'untkaraki, ukhamaw, yaqhipa tuqinakan wal awsirus purxatawaykan, ch'uq wawatixarakin, jalluka llakisiñanakaw provincianakan utjarakin, hermano Remigio. ¿Kun amtawimpis purt'anawayta? Walikiwa, naya siemprepiniwa, akürunaka censo pasaraki, entonces. Censonxa, jawkhawinaka utjaraki kawkhapinis purpachans La Paz, hermano, La Paz, sapxaraki, ¿no? De que Santa Cruz atipistan, Santa Cruz walt'apacha, sarxap jaqinaka, hermanonaka, taqi chiq departamento qamir sarxap uksar, kat ani ukhamakir kutt'aniskapxaraki, nanak kullakanakaxa, entonces, purjanipxarakiwa, y censo censataskaraki, hermano, pero tal vez utjarakisma mä pantjaw censirunakan, pero nayraqtaru sarantaski, entonces, nanaka saptwa, como jallallakipanaya, entonces, jiwasaxa markasat piensapxapiniyan, markasat amtasipxapiniyan, markasatxa yuriraksan, ukat kutt'anxañax wakisirakiw, ¿no, hermana? Walikiw, ukhamaxa, wal tantiyapxaraki, análisis uksa walipiniwa parlawayapx, hermano Remigio, departamento de Santa Cruz ukas atipkaspana población ukampi, La Paz markaw atipanxampi, ukat chiqaxa La Paz markaxa segundo lugar ukankchispay, ukhama tantiyapxaraki. Nik ukhamakarakispat, porque chiqpacha Santa Cruz markat janiw mistuñdixkapxarakinti. Pasajenaka wali irxatatarakin, entonces. Amanjamaki irxatayapxasamachinta. Flotanakasan utjasamachirakin, pero walja taqinakar utjaraki, ukat mistunipxaraki, ¿no? Kullakanaka. Amuykipasiña, qhipanakatakis, jiwasaxa nixa, La Paz nayraqapintan, La Pazpiniw jiwasa irptaraktan, entonces. Aka kuna irnaqawinakans La Pazpiniraki, pero Santa Cruzax jupanakan yaqha jupan amtawinakapaxa, ¿no? Entonces, jupax yaqha qatay munapxi, yaqha nacional armtasi munapxi, ukax awkinakpas piensapxan, chay yuqanakpas, wawanakpas uka pensamientompi sarantapxi, hermano. Entonces, jiwasaxa chiqpachan trabajompi qamastan jiwasaxa, ni jupanakjama, gobierno jupanakaxa qamasipxaraki. Kuna jach'a proyectonaksa apasipxi, Santa Cruz tuqir apapxi, entonces, jiwasanakax armatamakitan, pero khusarakitanwa, marchañataki, bloqueañataki, huelga de hambre mantañataki, parur mantañataki, jaqinak jiwaraytan, waynanakas, tawaqunakas siwapxi, dirigentekas siwapxi, pero como escalera pongo político, ¿no? Entonces, na siristwa escalerama janipi wakisxaspa sarnaqañaxa, porque dirigentenakas jichhax wa político alkatatkamakiwa, wa alantasamakis sarnaqapxi, entonces, na amuyt'asipx, markasat piensañäni, markasa jiwasaraxa jawsaskistuwa de que jan ukhamasiñat, ¿no? Porque corrupcionax alcalde tuqinakas walt'atarakiwa, hermana Mary. Ukhamakiski. Makipaskakiyampi. Walikiwa, hermano Remigio, ukatxa akurunakan waliwa, ñamakisa, organizaciones sociales jupanakasa kun amtapxi, cabildo phuqasini, kunaw kawkisapxi, kunsa amuyt'awaytan, hermano, jumaxa aksa tuqinxa ex ejecutivo ukhamarakïtawa. Bueno, hermano expresidente Evo Morales, jupa congreso lurawiraki, ¿no? Kaysa Chapar tuqina, entonces. Ukxa sapxi jupanakaxa nanakaw fuerza política nayraqata sarantayapta, nanakaw ichax irnaqañan vueltat mantapxaxa, jupax kutt'aniñamakipi munasam wacharaki, pero pantjasiwi utjaraki, entonces, aka presidente Arce jucharakiwa, cha yaqha congreso lurañäni. Entonces, cha aka congreso, ukay khitixay, digamos, nayraqata sumir chin, ukay nayraqata sarantaychispa ukhama, entonces, chaypanak purux no aguanta sistemakipi, entonces, natakis jani ukhama mäkarakit, porque nayra tiempo políticonaka irnaqapxänwa, de que nuwasitatan jiwasas, izquierda, derecha, ya t'aqtañas. Pero kunapxiti elección purxixa, ya está, elección pasxixa, mayakixapxi, entonces, mä amsa amtañäni, a ver, Jaime Paz Zamora, kimsuru, terceronkichin jupax. Entonces, jupanak junt'asipxi, Jaime Paz Zamora gobierno lurapxi, ¿no? Entonces, ukhamakipi nayraqata sarantxaraki aka hermano Arce presidente, ukhamaraki ministronakapasa, aka hermano Evo Morales, ukasa siwa, hasta ni walkita, jan irnaqkita, hasta lunthatawa, kuna corrupción utji. Jupa dejañpakiraki gobernaña, hermano presidente, ¿no? Por janiwa, jupaxa ukham arch'ukiwa utjaspat, porque jupas liderapi niykas ukham amtani jupax, entonces, jupa irnaqawipi, jani iskiñat jani irnaqawikitsi, irnaqawi jupa pä gestión. Ukat referéndum lurawixa, referéndum lurawixa, jupa nayraqata sarantañ como líder, jitiqtxañpanti. Pero jani jupa jitiqtawikiti, sino hasta ministronakampi, maistrasipi, diputadonakampi, ya, jamax wilat presidenteskikiñmawas. Cha kimsanpi pantjasiwirakix, mana anayst'aw utjan. Khitinakas anayst'awix, García Linera, Quintana, Romero, Sacha Llorente, uka ex gobernantes de turno, jupanakamp sarantawix, aka demanda marítima, demanda de Haya, Haya tuqi sarantawap, ukatxa aka uma tuqut, aka, kamsañaxa, Silala, ¿no? Silala tuqit uksat, ichas Silala tuqis declartaxaraki como río internacional, entonces, wali pantjawinaka utji, icha aksa, litio tuqut chhaxa utjarak nuwasiñax, ¿no? Kamachapxarakchini, porque chaka presidente siwa industrialización lurañansi. Pero ukax más, ukax walispa, pero ni utkit sikama kuna industrialización, kuna tuqur, digamos, sartaws utkit, entonces, aymar quechuanak jiwasaxa, engañjatakipiniw injastana, ukhama gobernapxa 198 años de gobierno, de Estado Plurinacional actual, nayra tiempos de república, ¿no? Ukhama apnaqawayapxi izquierda, derecha. Amuyt'ata utjiwa de que janiw hasta jiwasaruxa uñjawikisuti, jiwasaxa kuna ch'axwawinakatakikipi jiwasa utilicistuxa, hermana Mary, ¿no? Hermano Remigio, taqi chuymaw jallallt'apxsman, jilanak kullakanak, may kullakaw akankaraki, pacharatipxañan. Purt'asinkakitaw, hermano Remigio, janiw chhaqasïtati, arxt'ayiri, aka coyuntura política, walipin aka pachana uñjtasipxani, amuyt'añataki, jumax ex dirigente, nayraxa pachanakax janiw ukham t'aqat'aq sarnaqarïkiti, jichha pachax kun walja t'aqat'aqanakakiw sarnaqapxi, ukanakax jan askïkarakiti, hermano Remigio. Ukaw jan walïkiti, dirigente, ex dirigente, jamaxa nanakas amuyt'apxta de que nayra pachaxa mayaki sartatañ, o sartatan, hermano Felipe Quispempi sartatan nayraqataru, chaypi sarawayxaraki jupas, entonces, utjaskarakiwa ex líderes, nanak tuqutxa sartañ munaskapxarakta, pero qullqisituw jan utjarakit, qullqisitut anayst'atäpxarakta, kutamawa, khititi qullqinïki, qullqimpi sarantayapxi, ¿no? Entonces, dirigentenak alantapxi, may alantapxi, jupakipstawayxapxi, entonces, na sarita, hermanos dirigentes de las 20 provincias, como a nivel nacional, nueve departamentos, pongámonos en fuerte para que podamos salir adelante en nuestras organizaciones sociales, en el cual nos necesita nuestro pueblo, nuestro Estado. Entonces, yo creo que es hora de reunirnos y un jallalla a las 20 provincias, un jallalla a los nueve departamentos de La Paz, o departamento de Bolivia, y que Radio San Gabriel que siga adelante, hermana. Jallalla, hermano, muchas gracias, hermano Figueredo.